Kim Rocket be thsungkheaknü alala kilim arü ki makshe ju kheak kioba kheaküshe isanü isa yo extra love and concern muhucho. Isa she khülang rang nü kheam ju thsungkheaknü kim khülang lubusucho. Jumonü inü küdükhüh ajikibanü nüsa micho she Village Council nüsa alala cho michoba akishibu müshucho. Chinya tükhüh rang yamde binla ha Jendi Village Council hodenü tüm isa yo ha mülang athakheaknü kihoba ha mülang ju alukhi thsungkheaknü thsüde asühde nüsa kilim she isa micho khülang hucho. Photo ju khülang lagi pesang. Next, Jendi Women Society. Khürü kara lacho. Isa kini dikit ra kütüküt. Isa müchak sona alala aru hodenü. Ju kheak asühde kheaküshe kheaküyungde. Khürü buku do do khobor mari. Julang thsüde asüh lola kheaküshe. Makshe. Next, Jendi Village Students Union. Next, Yimkhiung Tribal Council. Next, YWO. Kheaküyungde atha kiruk lang shomo cho makshe. Next, Pastor, Jendi Village. Next, Sir Silimthung, Advisor, YDC. Isa truk thsungkheak thsüde khikhiba ani khe patla ka mala di. Kheak ani khe rest jila. Muro la de shuya luso kheaküshe. I also would like to request Sir Nuta, EAC Pungro, to kindly come up and accept a small token of love. Thank you so much, sir, for showing your love and concern despite of your busy schedule. Next, Apong, ENSF advisor. Kheaka advisor di kitu makam da ayak le ako kheak kitu no advisor speaker la kam la. Makshe. Next, Nihmung, ENSF Vice President. Aku rakrak ala se isa chuk yo sniper agi. Abi ki ju sniper ta thabu kokla. Abi sumo yak le kya cho. Makshe. Next, Lutung, BADDC. Makshe abo khedo nene shagan jingyo au kha kip ki isa ta das do waye bo. Sakam ba wa kip kya. Heni se jutu mi kip. Public Forum, Pungro Sub Division. Hamo ni na sang sang na thudang likha da. Public Forum, Pungro Sub Division. Mungmi si sungyak idiminya akhiung kila. Next, Baksu. Next, Silimthung, Secretary, NDDB. Arala de kokol sokya. Temsiong. Tem jingja chungshiba. Next, Chessore Area Public Forum. Chessore Area Public Forum. Atan sa dang ari kini kalang fresh mala. Semak sia ari ki chung sejak. PMGSY road arubus so October na rin so tutung nema zap zap talang sa wa. Next, Western Yimkhiung Students Union. Western Yimkhiung Students Union. Alabuna shube ju Western Yimkhiung Students Union na kimi ari ki sungyak jesam alang se juroka. Pungro Town Students Union, PTSU. Next, Yimkhiung Berü Arihako, Pungro area. Nüsa chak po jale, tsülang ne kini hatak, nüsa akam dang ne ki jale, alala decoration jale. Yimkhiung Berü Arihako, Pungro area, hodenü, makshe. Photo ju mikip nyele, achin. Next, Chungso. Chungso. Kila abin awareness and sensitization on skill development yo. Juji bala abin kim lu bala. Jumonü nüsa alala tagda anyuk bu mushi so. Abi mangala so mora si so jela. Ayo limlung kuchok kütüka atsü. Ayo shumo kütüka atsü. Jumonü nüsa alala nü kya kiba le. Hachak chak shumo sho kida asü la akirbo. Tüsho kya ke inü haching anihbe ahu jiba le inü tai bula kiju. Kya ke nüsa nü tümü ke samba jiba. Te lima la sho. Anihbe ki order thsüpü kuklah, phone number lupü kuklah, email lupü kuklah, te tsü ba le, te mu tsü tak la le, ha ju anihbe ki nü order tsü shi be ju anihbe jak ju. Tüsho kya ke shi alo darübale berübo nü ha ta kalang. Sa kama zo ji la. Nüsa yo tai bo le, LKG shi ne yi de, a shin kyung de yi jo. Nüsa yo court tsü she ju de yi jo. Nüsa yo athung yo tsütsü shi alala yichoda. Berübo nü khide mütsünde. Kya nye khi ju nüsa yo qualification ju khide kya nye la. Jumonü ha yo batch ju sherübo graduate thsübanü anihbenü yihpü kuklah. Khünung anunu ching tsütsü shi sherübo limberü thsübanü anihbenü yihpü kuklah. Ju hodenü, tümü lung müza arü, ayo qualification tümü müla denü, limberü tümü müthsü denü, anihbenü ha ju yi ba ahor sho, YWO nü müküp de agyo kiki alaba. Yakzan ju küyim ki she müko. Jumonü la alala ju nüsa zütsa lo ba sho isa ju nü, ha ju amükheahde khünü tüshe good morning, good morning, good morning, halim halim isa she wish jihkhinü khide khela, a khila tütüshe alo darübale ayo quality ju tümü, anihbe ju mütsün mükhipü thsungkheaknü, ha yo ju sherübo graduate thsübanü anihbenü yihpü kuklah, sherübo limberü thsübanü anihbenü yihpü kuklah, ju ayannü isa nüsa berübonü, ha ju mihtsürü, ha ju therü de mükheahpü thsungkheaknü, ha ju page ju nüsa ju yihni de yüsho tsülah. Jumonü itsürübo alalanü yihpü müko, tütüshe nüsa mükheah müdu lasho, tüsho limberü thsüsho ha ju yihpü kuklah de nüsa kilim ha ju mükheahshihchoh.